Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riame, nemai kramkeu zi 21, tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge sebame ne nzenai kramkeu zi 20 kam mai tingchua nchat 10 pi hi ge, henai kum tingkum 2024 High School Leaving Certificate, HSLC, class 10 gu board exam kai loi lube result ralia de lei. Zai sebame ne henai kum HSLC Assam ge class 10 gu board exam kai loi lube gu result ralia gaibe ge ze pass percentage henai kum exam chube gu percent ze 75.7% lei ze kacheu lei. Zai exam chume ru gene du chumi langbe ze Jorhat gene Anurag Doloi, Anurag Doloi gu mark zene 593, zai pakenabe ge Jharna Saikia, pe gu mark zene 590, zaine pakechumbe rank ge mina hangchumme lei ze kacheu lei. Railangbe ge Manas Pratim Saikia, pakenabe ge Bedanta Choudhury, pakechumbe ge Devasri Kashyap, aime pau gu mark ze 588 lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum class 10 gu exam kai ra hangge mina 425966me ne penui zi kai gu kai ze register tew de lei, kagene exam kai meriak 419078 runne lei. Zai exam chum meriak chipau ru gene 317317me exam chu lei. Zai mpeumi ne 145263, mpuimi benai transgender, mpeumi du mak zaine mpuimi du makme, mina hang desetme ne exam chume 172046me lei. Zai exam chube ru ge du 85% mark score tew changme 6392, zaine 75.85% score tew changme 20552me lei. First division gene exam chume 105873, second division gene 150764, third division gene 60680me lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum class 10 gu exam kaibe ze tettibe kena keu hezie 16 mai ge kaichu ze, kezingkeu hezie 4 riak kai chang ze, hezie 45 chang dege result ze liak kakadai de lei. Zai district gene exam chu kamibe district mengeu ze railangbe ge Chirang, Chirang gene 91.2%, pakenabe ge Nalbari, 88.1%, pakechumbe ge Dima Hasao District, 87.3%, pamedaibe ge Baksa District, 86.9%, pamengeube ge Sivasagar, 85.1% lei. Zai anui Zeme ru gene henai kum Assam ge class 10 gu exam chu kamime leine ze Zeme mansa lam gene ketuabe recha gaibe sam pei chang gai de lei. Zai ningnui name exam chu kamime, zaine mark score tew kangkime percentage ime la zaina, Zeme mansa ge pei ze chi chang gai ra hangge, a gu personal number 9101647957 aipau number ge nangnui WhatsApp tew gai lau, nangnui name gu result ze. Zai Indiaram ge henai kum pakechumbe phase Lok Sabha election ge nta ra hangge nomination papers peiwangbe ta ze nzenai kam mai hegî ge loi gai de lei, kagene nomination papers peiwang gai nibe nta ma gu lei ze lu dai nde ra hangge hema mai riâ lamui lei. Zai Indiaram state zai Union Territories kecham cham 10 parliamentary seat 94 ge henai kum tingkum 2024 pakechumbe phase Lok Sabha election bam rabe ze kepeikeu hezie 7 mai ge bam gu lei. Zai Tesla gu CEO Elon Musk, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Indiaram ge hedau ra hangge hezie kena ne hangge nchunai kramkeu hezie 21, zaine 22 ge bam gai ra hangge wang rabe ze tew nsau ni lei, zai postpone tew ni lei ze kacheu de lei, pe gu company gene daulakbe bam di ze. Zaine North East State Manipur ge Manipur gu Chief Electoral Officer, CEO ne 1 Inner Manipur Parliamentary Constituency hangge tettibe kramkeu hezie 19 mai ge vote kaibe ge kakleube patbe bam polling station seruk ge kachibe vote kaichu de ra hangge kie lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Joint Chief Electoral Officer Ramananda Nongmeikapam ne Indiaram gu Election Commission gu Secretary dage samrau lu ze peichang gai lei ze du acheu de lei aipau lam gene. Zai Manipur Inner benai Outer Constituency hangge vote kaibe mai ge kakleube patbe ziegene Outer benai Inner Constituency polling station 47 ge Congressme ne Repolling vote kai hechida ze kaichu dai ra hang kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zai Outer Manipur Parliamentary Constituency hangge nsakpatbe bam ge polling bam dai rabe ze keramkeu zie 26 mai ge bam dai gu lei. Zaine Manipur ge railangbe phase Lok Sabha election bamme ge kakleube patbe ziegene Congressme ne vote kai hechida ze kaichu dai ra hangge 47 polling station ge kie ze demand tewbe ro ge ze Inner Constituency hanggene vote kaibe bam polling station 36 zaine Outer Constituency hanggene vote kaibe bam polling station 11 lei ze kacheu lei. Zaine Assam Bongaigaon District ge mpuimi mina hangkat class 10 gu exam kai luai suai gai lu chai mai, kezingkeu hezie 5 mai ge rahangriame bau ne nîm tat lu ze, kedui ze takesiabe tew lu ze tewchat nibe pui du, henaikum class 10 gu exam result liabe ge ze first division gene exam chube pui lei ze kacheu de lei. First division ngaume mina 1,05,873 ro ge du pa du la lei ze kacheu de lei. Zai chipau pui ze kezingkeu hezie 5 mai ge nîm tat lu ze, kedui lu ze tewchat lu ze, kezingkeu hezie 8 mai ge pe gu kechaipum ze New Bongaigaon Railway Station gene tingmuî ge ngaudau kakedai lei ze kacheu lei. Zai Assam Bongaigaon District ge kedui lu ze deichat nibe pui ze mâ ga ningbe, ibe ning lu ze tetibe class 10 gu exam kaibe mai ge kai lau de lei. Chipau ziegene pa chai di lei ze du pe gu result pa kakedaibe ge ze i kaksangbe first division gene pat de lei. Zai chige pechu nîm tatbe peu ze du policeme ne nîm lu ze investigate lube ge ze pe karunne kakeduibe mak ze kagene pe kangmenui hero lu ze kakedui lei ze kacheu de lei. Aigumbe takesiabe Assam ge sau mak ze kagene ranbibi ze bam lei. Chipau ziegene haimena anui Zeliangrong heleume ramme mâ nting ze bam ra lei. Zaine North East State Nagaland, Eastern Nagaland ge election bambe mai ge Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne district seruk ge total shutdown tewbe ze nzenai kam mai ge kelo ze lat kai kakedai de lei. Zai Nagaland, Eastern Nagaland ge election henaikum railangbe phase Lok Sabha gu bambe ge ze mi ne du district seruk lui ge vote kai mak lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District lungge bamme leine chi ra hangge keramkeu hezie 26 pakenabe phase Lok Sabha election bambe ge anui Dima Hasao District lungge bamme leine du vote to leu gu de lei. Zai chipau mai ge anui vote to ra hangge tat de leine chi ra hangge me gu ID proof ramme tei ra lei, me gu voter slips runna chige proof identity hangge chang ra ma de lei. Zaine vote kaibe ge chi ra hangge sam ne sam nang Congress ge nîm mai bei ze BJP mbia tat ti mei nune, BJP ge nîm gai bei ze independent mei nune, Congress mbia tat ti mei zai mâ keda dabe party mbia giebe ze tat ti mei dizai na nang nîm mai du belui ze sau su lau. Chipau lui ze nang polling ge pesuitewme agentme ramme zaine officialme ramme ze nang ku ze ndai tewbei mei, technical problem mei kacheube ramme ze check tew ra hangge rang gai lau. Mak lei dizai na nang vote nîm maibe ze perunggabe ge tat tu lei. Chipau ziegene nang vote nîm mai aibe lo ge pie ra lei giebe ze nang nîm maibe ge tat tau mei, tat tau ma mei kacheube ramme ze. Aigene nemai keramkeu zie 21 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei. Ringte lau, ringte lau.